الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. Pertama-tama, mae maki' nakke masisukkuru' tamatappu mange ri Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Karaeng nasaba' Ia ansareki umuru' mala'bu, cenggere' magassing, na ri anne wattua, ri anne sa'atka, Nasare mangkaji Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala kekuatan untu' battu mae lassanakangi parentana, iamintu sambayang Jumaka. Sallang siagang pappakasalama' tuli tena le'ba' takkaluppa kirimkangi Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Na'bia le'baka niutusu' ri tompo'na anne linoa sebagai suri toladan mange ri katte ngaseng, sebagai khataman nabi, pannongko' ri Na'bia le'baka niutusu' ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala mae ri tompo'na anne linoa. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, saya tadi membacakan iamintu ri mukaddimah khutbaya ri ayat 155 Al-Baqarah, "ولنبلونكم بشيء من الخوف," dan Kami pasti akan menguji kamu dengan sedikit ketakutan. Jari lalang sura' Al-Baqarah ayat 155, na nakana Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Dan pasti Kami akan menguji kamu dengan sedikit ketakutan." Jari katte tau niaka attallasa' ri tompo'na anne linoa, pasti laniakki lanauji Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dengan apa? Iamintu nakana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bukan besar ketakutan, tetapi sedikit ketakutan. Sedikit ketakutan lanaujiangki Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jari, punna niakki sumpae attallasa' ri tompo'na anne linoa, pasti seiring dengan ujian, iami antu lanasarengki Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pasti niakki lanauji Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iamintu dengan sedikit ketakutan. Iya, makana injo katte nikanaya rupa tau tena nale'ba' ta'lappasa' anne nikanaya ujian battu ri batangkalea. Punna niakki sumpae iami antu kalumanynyang, ya, niakki malla'-malla' lakasi-asi. Punna niakki sumpae iami antu rungka-rungka, mallakki sumpae toa. Niakki kalumanynyang, mallakki sumpae iami antu kasi-asi, yareka niakki sumpae iami antu nasare sumpae kabaji' tannangang Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, niakki sumpae malla' lasala' tannang. Tetapi yang namanya kehidupan pasti niakki lanauji Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Niakki lanauji Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba' memang anne tujuanta napa'jari Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iamintu ri lalang sura' Al-Baqarah, salah satuna, "إذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة." Bahwa sitojeng-tojenna Kupa'jari nikanaya rupa tau, salah satunya sebagai khalifah. Apa injo nikanaya khalifah? Jai sumpae ma'nana. Sebagai penerus, sebagai pengganti. Iya. Jari niakki antu sumpae sitojeng-tojenna mantang ri tompo'na anne linoa adalah tulu nia' sisambe-sambe. Tulu nia' sisambe-sambe, iamintu nasaba', iamintu nikanaya kehidupan adalah nakana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala pengganti ri lalang kata-kata khalifah. Boleh jadi angkanaya beberapa tahun yang lalu, i anu nia' kuasa, kuasa ri harta, kuasa ri tana, kuasa dan lain sebagainya, kuasa ri jabatan dan lain sebagainya. Tapi boleh jadi ammuko membara' ana'na isseng anu. Kamma minjo nikanaya tallasa'. Boleh jadi inne alloa ana'na Daeng Anu kuasa, jabatan dan lain sebagainya, kuasa ri harta, tapi besok lusa ana'na isseng anu. Nasaba' memang inne nikanaya tallasa' adalah ujian. Tena nakkulle kana inai kuasa na natuntungang kuasa, sumpae. Inai kalumanynyang na natuntungang nikanaya kuasa. Nasaba' tena na adil Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala punna tena napassambe-sambe taua. Makana injo sumpae nikanaya na'bi sisambe-sambe tongi, kammaya utusan rasul sisambe-sambe tongi. Tena taua natulu ero' ngkana nituntungang kana inakkemo. Ya, itulah tujuannya ngapa sumpae nanasare Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala nikana ujian khalifah. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, jari minne sumpaeng ujianna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti na punna niakki tallasa', niakki nauji Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal ju', kemudian yang kedua yaitu sedikit kelaparan. Na nia' tongki sumpaeng lanauji Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kelaparan, iamintu cipuru'. Tapi syukur alhamdulillah, punna ikatte anne ri kamponta sumpaeng tenaja naniakki nauji sumpaeng Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama nikanaya mate kacipurang. Tenaja sumpaeng naniakki nauji Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kelaparan. Tapi coba kita lihat kepada saudara-saudara kita yang ada di Palestina, iamintu punna tenamo sumpaeng bantuan-bantuan battu ri negara maraeng kodong, yaitu bagaimana dengan kehidupan mereka di sana. Syukur alhamdulillah, katte ri negarata, tenaja nasumpaeng nauji Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kelaparan. Wa naqsim minal amwal. Na nia' tongki sumpaeng lanauji sumpaeng Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kekurangan harta. Iya. Jari anne sumpaeng lania' tongki lanauji Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan kekurangan harta. Na punna le'baki injo sumpaeng inai-nai le'ba' jai hartata, jangan risau yareka teaki sumpaeng iamintu mallaki, na punna niakki nauji dengan kekurangan harta. Nasaba' memang injo sumpaeng tujuanta iamintu napa'jari Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala itu dengan ujian. Na punna le'baki sumpaeng jai hartaya, teaki sumpaeng iamintu jangan risau na punna niakki sumpaeng diuji dengan kekurangan harta. Iya, nasaba' memang hidup ini adalah ujian. Kamma tommi sumpaeng minne, apa, kamma sumpaeng kucini' anne ana'-anakku ri paskibrakaya, nia' tu ujianna. Apa ujianna injo? Ujianna iamintu sumpaeng se'reji. Apa injo sumpaeng mubel? Muka belang. Jari injo sumpaeng ujianna injo paskibrakaya nasaba' tulu namolo pampangallo. Yang penting tidak jadi mumut, muka mutung ya. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, na pasti niakki lanauji Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, na punna niakki attallasa' ri tompo'na anne linoa. Makanya saya sangat bersyukur sumpaeng iamintu anak-anakku yang paskibraka tadi itu rajin pergi berjamaah. Iya. Rajing sumpaeng mae a'berjama ri masigika kucini'. Na haruski rajing mae berjama, na punna tena nakirajing, berubahmi sumpaeng arenta dari paskibraka menjadi pasti doraka. Ya, makanya paskibraka sumpaeng itu rajing kucini' mae berjama ri masigika ya. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, nah inilah kehidupan pasti niakki tulu lanauji Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal anfusi was samarat, nia' tongki lanasare ujian Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa kehilangan jiwa, kamateang, sumpaeng sari'battanta dan lain sebagainya, lanauji tongki sumpaeng iamintu Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian was samarat, yang terakhir adalah iamintu dengan paceklik, paceklik musim, musim paceklik. Kammami sumpaeng hasil pertanianta tena nanjari, punna anne sumpaeng taung alaloa, loe pare punu' le'lengki gappa, mungkin tahun ini tena. Nasaba' memang itu termasuk ujianna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita diuji dengan buah-buahan was samarat. Boleh jadi misalna taung inne jaiki gappa sumpaeng gaba, taung ri bokoa tena mosse, iamintu nasaba' jai balao. Itu termasuk ujianna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan berita gembira kepada orang-orang, wa basyir sabirin, dan sampaikanlah berita gembira terhadap orang-orang yang sabar atas ujianna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. الذين إذا أصابتهم مصيبة, iamintu ri tau-tau pun, ri tau niaka niolo sumpaeng ri musibah, senantiasa berkata, "إنا لله وإنا إليه راجعون," bahwa sitojeng-tojenna ikatte battuki ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك المهتدين. Yaitu orang-orang yang apabila ditimpa, ya, mereka itulah yang memperoleh ampunan dan rahmat dari Tuhannya, dan mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuk. Jadi, insya Allah, na punna niakki senantiasa sa'bara' untuk menghadapi ujianna Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kitalah orang-orang yang diberikan rahmat dan mendapat petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو الغفور الرحيم.